Ò ya tø̀ngà nø. Ò ya wàí nø ya yà yv̀ng lú, yà yv̀ng kong, vlay kong dø. Dì nø gv̀m nø gv̀m ya kong dø fì ya fì we ul dì shì chunglem chà kut kut tei. A, shing, a, chunglem kut kut dì ò ya mì. Kong ko yv̀ng kong, lvp lvp wv̀ng tuang kong ya bung bung wa ya. Vtà mèy yv̀ng, pok yv̀ng yv̀ng. Ya zang dv̀m be. E, pok yv̀ng zang dv̀m. Ò ya kèí Kau kan nakayo, nakayo sanga kan angwawa, meni asum se dang e sanga angwawa e za ya za angpong o ya pe. E angpong e sanga nø atamai. A, pe pe di ya galang da. Pe pe se kai gam e angpong e adu angpong aton dang a wal wal di nang pang pe kang kai aban te wang tu ta sha aban wal aban kang kang kai dam e e ti pan kai dam pan kai dam atung nø pan. Tami ti pan ro se kai gam. Ani pan wa pan ga long mang jol din sa. Na ba ne ma lam la wang lung. Chu ja wang tit ke chu na lung lu di alai ti chu cha na lu lu wang tit na za wang tit zang le we sang ana. Ata me wang le me kru kru na o. O na po ala na po sang o gam ya gam ti se ama pa ya. O ya te adam lawan te adam o ya e. Amu mu na kai din na me din na Alai pe ko ka ba kai na pe bung ne bung tat ya tat na pe pe aban te na ngu aban apo aban apo te o alai de blu lan. E te ko pa ya pa alai angu lan. E sa na ang za te kai dam. Ka ti ka jang kai yang de e. Kai ya ni na ya. De blu ti pan kai. Pale ul mi pe pe kai ni pan kai. Asem pan wa pan na ya. Ti se ti alum lu a o te alai kai atung no te e gang kai na. Khai dvzvng. Tanø khat dvzvng tøy tichú gvm tè ngà mì ma pvng ma gøng e. Khat chvngàn angshi dvbun bun khat. Ong mè angshi mè wèí nø tanø gvm gvm angchú chvnø gaq nvm nò mvgàng chunù chvm mvgàng chunù chvm nvm mì king king yø nvm agø yø sang taq mvtu gø khai jor wa nvm e gø khai nvkhat nø te ang mvshi. E te pvngà ni ang det dan khai nø yang angshi shi. Angshi shi ani angshi shi Ani shì wa shì gùng svng a pvt pvl lìbvt vdu shì. Vsvng ya king king vlat yo mì màrøm dvm gøng vsvng mvmvyo nvmra di o. Svla shì lvng røm di jona e gøng di na te yo møng mì røm dvm dvm e. O ya na svla svlvng e tana kai dvm svla am dvm svla jal gøng di pung pan mì svla tam pa kan røm di na. Yo te vdu o ya kai tek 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 gøng. Long long du ya mani asum se dang magøng di mvløm dam mvpra. Ya lai ti gong ti do ngza ti do mani son cha ramang. Son ne mvpra e sum gøng gøng di mvløm. Kada mamai ya lai na. Tek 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 gøng na dat bu sa long du ya dat. Mani asum se dang tek tek gøng o ya ne libat e bu gøng pat løm yang king king. Apang mvnu du ya jang pan e wa. Alai det dan e thai o o o pan e gøng ka. Ơ svng lvma te nami nvrøm di shì. Vpvng tøm yasøm gøng gvlvng daq vdø angpeq ni gøp angpvng wang te matang te wang yøng ma wang ma chet dvm ale angtøm nvdaq. Ơ te angwa koq nvdaq di na ani yasøm svla te di shì ra svng røm jvng kai dvm. Tipan. Oya tipan alai kai atung na long vpvng. Kana e ya jvng ani shì shà rvm bø gung bø gøng svng ani ya. A, tamay kay. Ø, ø, yv̀ng bung gè gè shvzèn ngang yv̀ng ngang shvzèn mì gè yv̀ng zaka mì lò ngang. Long mvnu ngang ngang di vpeq hay vpeq pè tot vpeq tot pè svngan dvng duk tot lan yv̀ng na. Bay ya tot be svngan. Ilvm ilvm chuman ma sat ulung lung kali te tot tot be. Lo e sa ya Lolo yang tung yø rap rap pane gong ka. Alai wa atung ena amø amø. Kaidam na min shadin bai mrem dam. Apang mrem dam. Manu pa wai titung titung lo ena ma sangdi shadin na. Ti she she gulung lung matat kailang anga tai. No din pe me adu sat she pan e wa ya taka adu. Alai angai angai wa adu. Sumri alai sumri ngang ram sang mi. Ni ta ngai pan wa sang te e mi. Alai ram di sa bu lung lung. Te dat al ta. Dan kita mata mata te mata na te diang di kita jin a te diang di dat am hung. Nampang hung dat nampang hung. Ku lung lung kali dat e. O e gong sa na ul mi. Kalap. Adi na pang pang ai beri na rong e mi. Kalap la di tan e krek krek ya ko anga apa mara gong sa. Ah nanga sa bok wa ku ga yang ko wa. Ò ya taq kà yøng yøng. Ang ning daq shì vlay, chá rvmvng vlay nø tè. Ang ning daq daq kà yv̀ng pvn e. Vlay ang tøng vtùng nø, ò ya ku e o rì kà yv̀ng. Tàn vlay ang seng tè wa nvng dvng dvng kàí dvm vn. Ò tè mì chá rvmvng vtùng nø, gvnøng nø wang. Ò ya tè nvmra hang yv̀ng dø mvkvp shì. Nvmra hang yø wa. Ò ya tè vlay shì kàí. Ò tè wa yv̀ng tøp shì kàí e. Ang pvn kàí dvm, mvmay pvn ang yv̀ng tè kàí kàí dì. Ò tè chá rvmvng, ò tè pvn rvm, dvng rvm, Pharisi wa, Pharisi gøng dvm man. Vdø ulmi laq yà mì ò tè, wa dvm gvray mì pvn man. Vsvng chvn laq pvn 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 ò tè kàí dvm ang. Dì ò tè kàn pàí, kàí yv̀ng pvn e gøng. Vsvng yv̀ng vju vdv̀ng nø, vlay nø, dø dø man, vlay nø kàí dì, dø dø shù man. Vdv̀ng mvsvlaq na dì, pè mvrà vlay nø kàí dì. Dø dø man. E, vní pvn wa pvn nø gøng pvdø nø. Vlay nø, vsvng nø shì. Shì chøp pvn e gøng. Pvre e shì, shì mvchøp. Ang sala vlay kàí dvng dvdam ding mì, ang za lung yøng dì mvngi. Dvna yv̀ng lo mvngi, ang za yv̀ng mvngi gøng long kàí. Kàlay vram kà ang sala vlay ang dø kàí dvdam. Kàí pà mvray. Nga nø sat, nga nø chø, nga tvsøn nø, nga ngvmeng nø meng. Ò, kàntì nø, ò, nø gwa. Vbvn, ya wē nø, vlay vdø shì, vpè, tàn nø, vdvm mvt, mvng vpè, vpvng røm røm dì, ngà sàm, vpè nø lù, ò, vdø vlay gwa dvm, vdø vpè lù lù dì, ò, gwa pvn e. Ò tè svng pvn yv̀ng vn dì man, svng kvm gvza, vlay nø. Vtá yà mìn dø dvn mvn vlay nø vsvng kvm gvza pvn e. Kàí shà lawvn pvn e gøng kà. Vní pvn vtá yà ku yà tì nìng yà daq pvdø dì daq lon. Vní nìng yà daq pvdø daq lon chø e gøng kà. Vbvn pvsø e pvn kàí nø. Ngvlvm lan dì e ngvlvng daq anyang nyang nø taq kà rì dvn e. Kà dvn vmché tì bung nø tì svlang dì pvn. Vrom nø rì dì. Vlay nø vmché nø vní bung dì rì yà dì. Vlay nø vblì bung dì rì yà dì. Anyang e. Vmché vní bung dvng sat nø. Vlì svng vlay nø vblì bung dø. Ò tè mì tì mvgøn taq gøt nø rì dì vní bung jvn nø. Anyang yang e e rì yà. Yò nø pvn. Kàí dvm e tì gok. Kàn yà kàn tì gok. Rvzì kàí nø nø dì nø dì dè chom bøm wang nø za dè chom bøm chom bøm. Vní bè vzøm bè bìn. Bong tì bong wē. Ò tè e pvn e kà chunø. Bøn e, ò yà mì, nø taq kà rì pvn pvn e, kàntì yv̀ng dø rà, kàn wvng nà dì nø, vtá yv̀m rà, ò tè vlay mì nø kàí lon shì gøng kàò. Ò, dvdvm nø man, ang shì mì nø, koyv̀ng vzeng, pvtvng mì rì wē, pvtvng nì mì vbvn, ko, pvchì mì kàí, pvchì nì wē, ang lung vbvn wē, ko wē, vlay nø, ò tè vzeng e, kàí, Kàn yà kàn dìng gong e mø nò man shì. Mvnø wang dø dè dè e koy shì. Vlay nø ang wa wa e shù lay kon. Wang pà taq shì mvshaq. Nvm vgø svlang wē døm dø taq yà mvgang ko kàí nø vlay nø mvshì. Vza wa rú dvng sat kàí nø vlay ko e. Long tot kàí long gaq kàí rú e long sat vlay ko e kàí long rvzì tot. Nø mvrú kwang tot nø vlay mvko kàí. Mvrú kwang mvdu pvng yv̀ng ang vtá mvgø. Bìlé wàí wàng kù, e, vhá gaq kèk kù nvgø dì nø. Vblì king bèò. Klú king bèò hø dì vlay nø. Ó kèk shúng yø pv̀n e gø. Vsvt e vháng rvmvn vlay nø vnè. E kèk gaq gulúng gaq long long tò kèk vn yv̀ng ing mènù vdùng gaq. Gaq gulúng yà mvkøm gv̀ng pà shà vlay vnè. Ò, vtá mvya ing gaq gaq kà yà vlay vnè. Long vdùng long vlay vnè gaq mvdø e ó, dì tò. Long lvkà wvng kø, tòng døm ngà chì yvtøm. Yvng vlay yvtøm mvn. Ò, ngà chì vnè rvm taq, dì vlay vnè gøng kaq vlay.